𠊎同你講，哎，你看這崠啦， 靚哈， 還靚啊，這風景， 嘿，這崠啊靚靚啊，你 看到這崠啫，𠊎想到該個福音Gunung Batu个吼， 哦，Gunung Batu个 哈，Gunung Batu个，係麼意思吼？ Tuhan adalah Gunung Batu kekuatanku个哈， 係啊， 這堵就係在詩篇記62第8節恁樣講到，上帝對自家个拯救，自家个光榮，佢對自家个磐石，磐石都係講个崠啊，佢對自家个避難所，上帝對自家个避難所，但係為自家个避難所呢，因為佢个力量像个大崠恁穩。佢个力量像个崠恁穩上頭啊，佢第62第6恁樣講到，切切近前上帝，自家得到定个心；近前上帝，自家得到平安；近前上帝，自家得到盼望。但係呢，因為上帝有全能个力量，照顧自家，保佑自家。詩篇記62第7節恁樣講到，佢上帝就係自家个磐石，自家个拯救，自家个城堡，近到佢，自家毋會搖動。意思係呢，自家个信心對上帝啊，佢對自家磐石啊，自家个城堡啊，自家个信心毋會搖動，自家个信心增加強，自家這社會裡歇到，自家需要近前上帝，近前上帝，仰望上帝來講，自家有一定个心行這个世間，因為這个世間啊，毋夠平和啊。哎呀，樣樣乜自家準哦，乜自家寒哦，乜自家擔心啊，但係講你近前上帝，佢就係若个磐石，若个心中毋會搖動，若个腳步行路毋會搖動。Makanya自家近前上帝，仰望主耶穌基督，佢就係自家磐石同隻崠恁穩，崠裡面的，門關乜佢哦，風湧鎖佢毋哦，因為佢穩啊，上帝就係了這崠恁強，佢全能个主，佢造天造地个主，也係佢全能个主，自家近前佢面前佢仰望佢，信心專專對佢，自家社會裡歇到，自家一定个心，毋係強个信心對主耶穌。也你自家這社會裡歇到啊，自家需要主耶穌。做若麼个？做若救主。主耶穌做若救主，你就得到強个力量啊！這下自家个禱告分攏總兄弟姊妹，有聽這福音个，可能你社會裡歇到生下你會試到毋定，無平安，若手擎䟘來，𠊎兩位兄弟你禱告分你。主耶穌，你看有聽這福音个人，𠊎禱告分佢，佢个心打開來，你摸著佢个心，佢會有寒、有擔心、有驚、有準在世間，你行這个世間，行這个社會，你祝福佢，若个強个力量充滿落佢个心中，佢得到強，得到定心，得到平安，來行這个世間，行這个家庭，行這个生活，行這个頭路，行這个工作，你祝福佢，帶佢去得勝个路。在耶穌基督个名，𠊎兜感恩，𠊎兜禱告。阿們。